A rèir còraichean, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil diofar ann. Chan eil mise a' faicinn no a' tuigsinn gu bheil diofar sam bith. Chan eil mi a' tuigsinn diofar, chan eil fhios agam gu bheil diofar ann. Nuair a smaoinicheas tu air Alba, tha thu a' smaoineachadh air dùthaich le diofar daoine bho dhiofar chultaran, uile leis na h-aon chòraichean co-ionannach. Ach chan eil sin idir a' chùis ann an Alba a thaobh pòsadh. Tha mi airson co-ionannachd, agus tha mi a' smaoineachadh gum bu chòir sin a bhith ann an t-àm a tha sinn. Feumaidh mi ràdh, o chionn, bidh tu air faighneachd, o chionn 10 bliadhna, an tigeadh an latha a bhiodh a leithid de chothrom no a leithid de lagh ann, cha chreidinn gum biodh. Tha smaoineachadh mar a tha gnothaichean ag atharrachadh gu math luath ann am beagan bhliadhnaichean agus tha e ceart an t-àm ann, is dòcha mar a bha companaich shìobhalta air an ceadachadh o chionn grunn bhliadhnaichean, bha soilleir gun tigeadh an t-àm uair no uaireigin. Chan eil e cho fada air ais gun robh mì-laghail ann an Alba, dìreach 1981 ann an Alba a chaidh a dhèanamh laghail son a' chiad turas. Chan eil ann ach 30 bliadhna bhon uair sin. Thug e 24 bliadhna bhon a sin gus an robh cothrom laghail aig dithis den aon ghnè a bhith còmhla ann an com-pàirteachas sìobhalta. Ann an 2013, chaidh bile tro Phàrlamaid Shasainn is a' Chuimrigh airson pòsaidh nan gay a bhith aithnichte ann an lagh, agus thàinig am bhòt a-mach 400 airson, 175 an aghaidh. Tha Riaghaltas na h-Alba an dùil gum bi pòsaidh nan gay laghail ann an 2015. Nuair a thig gu craic na cùise, 's e an aon rud a th' ann, companas sìobhalta agus pòsadh. Gu laghail, chan eil diofar ann a bheil thu pòsta no ann an com-pàirteachas sìobhalta, nuair a thig e gu còraichean sèimh, cìs oighreachd, tèarainteachd shòisealta agus dleastanasan pàranta. An aon diofar nach eil com-pàirteachas sìobhalta air fhaicinn mar phòsadh idir. Tha Ephraim Jones air a bhith cuide ri a chompanach a-nis airson dusan bliadhna agus ann an com-pàirteachas sìobhalta airson 5 bliadhna, ach dè bhiodh pòsadh a' ciallachadh dha? For me, the final part will be marriage, where we are validated in society alongside people who are not gay, and we have the same choices. If you are heterosexual and you don't want a religious marriage, you can have a civil marriage, or you can live without marriage, as many lesbian and gay people still do. To me, civil partnership isn't the same, because what we've done is create something that is specific for lesbian and gay people. And in a spirit of equality, we should create something that is available to all people. Coming out as a lesbian or gay person is getting your own head round who you are and the fact that you are not part of the great majority in society, you are part of a minority, and in many cases a vilified minority. And I think in areas where there is strong fundamental religious beliefs, whatever religion, because most religions have some kind of ruling against homosexuality. In your Gaelic literature, in your oral tradition, where are your gay role models? We have some in traditional Welsh literature. There is a lesbian and gay voice in Welsh literature and Welsh song. I haven't come across it in Gaelic literature. So, càit a bheil an guth gay anns na litrichean Gàidhealach, that's what I would say. 'S e cuspair gu math connspaideach a th' ann am pòsadh gay am measg luchd-labhairt na Gàidhlig, ach a bheil e cho connspaideach nam measg às na bailtean mòra 's a tha e ann an sgìrean dùthchail? Tha Coinneach air a bhith a' fuireach ann an Glaschu fad a bheatha, ach tha esan fhathast ga fhaireachdainn. Smaoinich sinn gur e an cultar Crìosdaidh a tha air cùlaibh seo seach cultar nan Gàidheal, is ged, ma thèid sinn air ais fada gu leòr, chan eil na Gàidheil riamh nan Crìosdaidh. Agus mar sin, tha mi a' smaoineachadh gur e beachd a tha a' tighinn a-steach le, tha mi a' smaoineachadh an creideamh a th' aig an àireamh as àirde de Ghàidheil an latha an-diugh, 's e Crìosdaidh a th' annta, is tòrr aca a tha gu math traidiseanta, anns na cleachdaidhean aca. Ach tha, gu dearbh, chan eil creideamh agam fhìn ann, 's e agnostic a th' annam, agus tha caraidean agam aig a bheil Gàidhlig agus aig a bheil creideamh, agus gu dearbh aig a bheil creideamh agus aig nach eil Gàidhlig, tha gu mòr airson pòsaidhean gay, is tha iad airson 's gum bi còraichean co-ionann aig a h-uile neach a tha beò. 'S fhada bhon a bha comas air do dhaoine pòsaidhean sìobhalta a dhèanamh, agus tha dìreach na h-eaglaisean a' bìdh air sgàth sin, so carson a dhèanadh e diofar nan deigheadh cuideigin a-steach gu oifis clàraidh, nan deigheadh dithis bhoireannach no dithis fhireannach a-steach gu oifis clàraidh airson pòsadh. Dè an cron a nì sin air eaglais? Chan eil fhios agam dè na b' fheàrr cron air eaglais a bhith cur sìos air daoine aig a bheil gaol air a chèile agus tha airson an càirdeas aca a chomharrachadh air dòigh gu math, ann an dòigh gu math làidir. Tha an riaghaltas Albannach ag ràdh gum bi na h-eaglaisean air an dìon 's nach bi feum aig eaglais sam bith a bhith an sàs ann am pòsaidhean gay mura h-eil iad air a shon. Tha Dòmhnall Cameron air a bhith ag obair anns na meadhanan fad bhliadhnaichean agus air na beachdan aig a' mhòr-shluagh fhaicinn tro na bliadhnaichean. Tha a h-uile còir aig gach eaglais an inntinn fhèin a dhèanamh suas air a seo. Chan eil an urra ri neach sam bith, ge b' e dè creideamh no dè adhbhar no ge b' e dè an issue a th' ann, toirt air an eaglais beachd atharrachadh mar a leithid a' chùis sin a dhèanamh. Tha ceart gu leòr còir aig caraid gay air tacsa no neart no suspend laghail, dìon laghail a thoirt dha chèile mar charaidean sam bith. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an cuspair seo connspaideach, is ann bliadhnaichean mòra air thoiseach, chan ann an làimh seo. Tha mi cinnteach gum feum na caraidean air an rèidio fhèin, bidh sin a' dol gu làr na seachd fichead 's a trì, bidh sin an urra ri gach caraid, nì iad an inntinn fhèin suas. Gu h-eachdraidheil chan e cuspair a tha seo a bha na Gàidheil uabhasach cofhurtail mu dheidhinn, agus bidh cuid dhiubh cofhurtail mu dheidhinn fhathast. Tha atharrachadh a' tighinn, mhean air mhean air mhean, agus tha gu leòr de Ghàidheil an-diugh a tha out, a tha, like, chan eil iad a' dèanamh cleas sam bith. Agus mar as motha a bhios ann dhiubh sin, 's ann as dòcha as motha a dh'atharraicheas na beachdan. Ach chan atharraich na beachdan ach ann an cuid de sheòrsa dhaoine. 'S dòcha gu bheil e ginealach, gu bheil e daoine òga, nach iomain oileanaich òga is eile aig a bheil eòlas air caraidean gay, còmhla riutha is eile, is chan eil iad a' tuigsinn sin, yeah. 'S dòcha gum feum na daoine sin fàs suas agus ùine a dhol seachad, gur ann le ginealach no dhà as motha a bhios na Gàidheil a' sireadh as cofhurtail mu dheidhinn seo. Chan e dìreach anns a' choimhearsnachd Ghàidhlig a tha a' chuspair seo connspaideach le daoine a' togail fianais an aghaidh ana-ceartas gay. Le argamaid sam bith, tha an-còmhnaidh dà thaobh ann. Ok, so, sa chiad dol a-mach, feumaidh mi ràdh gu bheil mi gu math, 's e duine gu math liberal a th' annam, tha tòrr caraidean gay agam, agus tha mi airson 's gum bi gach còir aig daoine gay 's a tha aig daoine àbhaisteach. 'S e an t-adhbhar gu bheil mi an aghaidh pòsaidhean gay, 's e 's nach eil mi a' faicinn gu bheil daoine gay a' faighinn buannachd an seo, gu bheil iad a' faighinn barrachd còraichean às a bhith a' pòsadh ann an eaglais no fo chreideamh. Gu h-eachdraidheil tha pòsadh gu math stèidhichte le creideamh agus tha e a rèir, ged a tha e a' cantainn a rèir faclair 's dòcha, tha e daingeann ann an creideamh agus gu bheil e gu dearbh a' ciallachadh anns a' mhòr-chuid de chreideamhan pòsadh le boireannach agus fir. Tha mi a' smaoineachadh pòsaidhean gay agus tha mi a' smaoineachadh gu deimhinne gu bheil iadsan, gu bheil thu tuairisgeul air a' Ghàidhealtachd a tha barrachd an aghaidh pòsaidhean gay na tha air taobh deas, mas na bailtean mòra mu Ghlaschu is dhen fheadhainn sin. 'S e an diofar a th' ann ged a tha gu bheil pòsadh àbhaisteach stèidhichte ann an creideamh. Ged nach eil e a' cantainn cuid mu dheidhinn creideamh anns an fhaclair, feumaidh sinn cuimhneachadh gu bheil coimhearsnachdan creidimh air a bhith ann na mìltean de bhliadhnaichean mus tàinig coimhearsnachdan secular, no atheism gu bith. Riumsa, tha e a' ciallachadh gaol agus càirdeas cho làidir 's a ghabhas eadar dithis, agus faodaidh sin a bhith eadar boireannach 's fireannach, fireannach 's fireannach, boireannach 's boireannach, chan eil diofar ann. Ma thachras sin, bidh daoine, fhios agad, bidh daoine a tha gay a' pòsadh, agus bidh daoine nach eil gay a' pòsadh, agus cumaidh an saoghal a' dol dìreach mar a tha e an-dràsta.